wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Aswedisi, lɛlɛ dɔna bɛn gbalam kpa, ŋun dɔn gba kpa, ba do, tɔmbu dana. Kina wɔmbilɛ, kina yɛmbilɛ, kina zambilɛ. Ana bana so, ida sala. Ida sala, ana sala na sambilɛ. Ida se, ida se. Ina zambilɛ. Bon, kina kpa, kpa kina, kina kisa di kpalam. Kina na ŋmɔ kpa ɛ kpɛ, kpa ɛ kpɛ dana, kpa ɛ kpɛ. Adɔ gbo ci nyib dana ri kpɛ rɛ, mina o dɔ di kpɛ rɛ. Kina bilɛ, aswedisi, kina bilɛ. Aba mi se dio, ijar mi dila, mi da abonné, ila encourager bagana duro, icha, mat bagana bela bela ba abonné, iso pas da da kuno mene, iso sanada. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.